Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көтлҗәхнь Әҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Түрүн болҗ Хальмг Таңһч региона промышленн предприятьмүдт йилһрдг грант авв. Иим шиидврт Әрәсән премьер-министр Михаил Мишустин һар тәвв. Ода мана предприятьмүд таңһчин промышленн предприятьмүдин делгрлтин көрңгәс субсидь авч чадҗана. Эн мөңгәр авсн кредитин 90 процент дааҗ болҗана. Эн Хальмг Таңһчд экономик делгрүлхд болн һазадын орнас урднь авдг эдл-уушин ормд эврә эдл-ууш кехд нөкд болхмн. Дәкәд болхла, шин инвестормуд олхд дөң болхмн. Өдгә цагт «Единая Россия» партин зураһар регионмудын промышленн стартапд болн йосна халхар босхгдҗах төрмүд хаһлхд нөкд болҗана. Партин төсвсин үүлдврин һол керг гиҗ промышленностин инфраструктур ясрулһна дамшлт заах кергтә. «Нәәҗнр, эн цагт цуг арһс олзлх кергтә», — гиҗ Хальмгин Толһач Бату Хасиков темдглв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Грэпплинг спортын нарт-делкән чемпион Ольга Владимирова Эльбрус уул деер һарв. Орн-нутгин өндр гисн һазрас намаг йөрәсн улст ханлт өргҗәнәв. Күләҗәсн уга биләв. Болв йир сән. Түрүнд Ольгад бат эрүл-менд болн шин диилврмүд дурдҗанав. Нәәҗнр, эврә ухан-седклән батрулҗ, ямаран нег харһдг түрү-зүдүһәс бичә әәтн. Уралан гисн тоолврарн Хасиков хувалцв. Хальмгт болн Ростовск областьд 110-гч салу мөртә хальмг дивизин санлд нерәдгдсн мөртә поход давв. 2022-гч җилин така сарла 110-гч салу мөртә хальмг дивиз Теңг һол деер кесг холван ик немшин фашистнрин дивизлә зөрмгәр дәәлдсн бәрлдәнә 80 җил болҗана. Эн бәрлдәнд хальмг дивизин цергчнр зөрмг баатр йовдл үзүлсмн. Эн ончта өөниг угтҗ Әрәсән цергә-тууҗин хальмг әңг болн мөртә спортын клуб «Аранзал» Хальмг Таңһчин Толһачин даалһврар 2022-гч җилин така сарин 10-нас авн така сарин 22 күртл мөртә поход бүрдәҗәнә. Поход 110-гч дивиз бүрдсн Баһ Дөрвд селәнәс эклхмн. Энүнд таңһчин райодас болн Элстәс мөрчнр орлцхмн. Эдн цуһар 1942-гч җилин цергә мөрчнрин хувц өмсхмн. Ут тоодан 470 дууна һазрас Садовое, Кануково, Салын Тугтун Сарпан района, Зимовники, Кутейниковская болн слобода Большая Мартыновка Ростовск областин селәдәр давҗ йовхмн. Хальмг мөрчнр 110-гч дивизин дәәлдҗ йовсн хутор Ажинов болн станица Багаевская һазрмудт күрч, Советин Союзин Герой Эрдни Деликов сүл бәрлдәнд орлцҗ, әмнәсн хаһцсн Усть-Донецк района Раздорская станицд хаалһан төгсәхмн. Эн җил Советин Союзин Герой Эрдни Деликовин 100 җилнь темдглгдҗәнә. Ростовск областин әмтн 110-гч мөртә салу хальмг дивизин санлыг әрүнәр хадһлҗана. Походын орлцачнр хальмг дәәчнрин көшәст цецгүд өргхмн. Хальмг 110-гч дивизин санл тевчҗ күрсн һазр болһнд сойлын керг-үүлдврмүд давулгдхмн. Энүнд артистнр, номтнр, олна үүлдәчнр, юнармейцнр, Хальмг Таңһчин болн Ростовск областин әмтн орлцхмн. Така сарин 12-ла Хальмгин Олна Хуралын 29-гч сессь давхмн. Эндр сессьт хәләгдх сурврмуд белдгдҗәнә. Энүнд эрмдгтә улсиг көдлмшт авх квотын, таңһчин правительствин болн региона хазна туск сурврмудын седвәрмүд орхмн. Элстд таңһчд бичкдүдин зөв харсдг советин дарани сүүр давв. Харһлтын һол төрмүд дунд бичкдүд амрчах һазрмудар әәмшг уга бәәдл тогталһн болн бичкдүдин эрүл-менд батрулһна лагерьмүдин көдлмш бүрдәлһнә сурврмуд хәләгдхмн. Сүл 2 җилмүдин эргцд эс көдлсн бичкдүдин лагерьмүд эн зунар хуучн кевәр көдлҗәнә. Тиигәд харһлтын орлцачнрин өмн боссн сурврмудар давсн күүндврин ик чинр темдглгдв. Салу сурһулин учрежденьсмүдт эрмдгтә бичкдүдин төлә ресурсн классмуд бүрдәлһнә сурврмуд болн таңһчин бичкдүдин җисәнә болн советин төрмүд хәләгдв. Сүүрин региона күцәгч йосна органмудын, зөв харслһна болн олна организацин элчнр орлцв. Әрәсән Федерацин экономикин министерств цуг Әрәсән арһлачнриг дөңндг зура эклҗәнә. «Мини бизнес» цутхлңгудт арһлачнр ВКонтакте соцсетьд олзлдг рекламин хазна мөңгиг хойр холванд икдүлҗ чадҗана. Дәкәд болхла, ВКонтакте соцсеть болн «Мини бизнес» цуг орн-нутгар арһлачнрт цифровой эв-арһ эврә бизнес делгрүлхин төлә интернетд олзлдг дасхд нөкд болхмн. Эн эв-арһ правительствин ода цагт тогтсн санкцин дарлтын кемд дөңнх тал болҗана. Жемчуевин нертә таңһчин больницур зүркнә судцна гемтә улсин төлә шин оборудовань орв. Энүг эрүл-менд харлһна келн-улсин төсвәр хулдҗ авсна тускар эмчин учреждения ах эмч Александр Калаев келв. Хойр өөдән чинртә ультра әәтә шинҗлт кедг комплекс брахицефальн судц, транскраниальн шинҗлт болн эхокардиограф кехмн. Аппаратмуд һурвн инновационн датчикта: негдгчнь зүркнә судцна гемин, хойрдгчнь элкн орчн, һурвдгчнь деер бәәх судц эс гиҗ хоолын булчрхан шинҗлт кедг болҗана. Региона судцна цутхлңгин һардач Светлана Насунован келсәр, эн аппарат шинҗлтин цаг ахрулҗ, зүркнә судцна бәәдл үзхд дөң болхмн. Бәәх 2010-гч җилин аппарат 100 процент элв. 2019-гч җилин аппарат 300 процент олзлгдна. Тиигәд шин оборудовань икәр керглгдҗәнә. Дәкәд болхла, больницур кресл-коляскс, цогц илҗрдг уга кевтүл неврологическ болн реанимацин әңгүр ирв. Насунован келсәр, иим кевтүл дарлт кемҗәлҗ, аһар орулна. Эн бәәдл цусна эрглтд тус болна. Регионмудт болн муниципалитетнрт госуслуги электронн кевт орулхд дөң күргхмн. 2023-гч җилин така сарин 1 шинәс авн Әрәсәд шишлң платформ эклҗ көдлхмн. Негдсн шаңһа болн муниципальн таал күргхмн. Энүнә дөңгәр регионмуд болн муниципалитетнр эврә таласн болн сервисәр электронн кевәр олзлҗ чадҗана. Эн программ техническ кевәр субъектмудт болн муниципалитетнрт госуслуги порталас орҗ ирсн иргнмүдин эрлһс эд-бод кехд нөкд болхмн. Энүнә төлә өдгә цагт регионмудт олн зүсн техническ арһта болн функционалта эврә порталмуд бүрдәҗ, эдлврт орулх кергтә. Бәәрн йоснас ямаран чигн һару һаршго, зуг автоматизированн көдлмшин ормс бүрдәх кергтә болҗана. Дәкәд болхла, цуг таалыг урдк кевәр шаңһа болн муниципальн ведомств, МФЦ-д авч болҗана. Эн шиидвр социальн халхар өөдән чинртә таалыг президентин шиидврәр электронн эв-арһд олзлхин төлә кегдҗәнә. Хальмг Таңһчин социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр теткллһнә министерствд цуг Әрәсән сеткүлчнрин «В фокусе детства» марһана региона девсңгин аш диглгдв. Тавн янзар 26 эрлһс орҗ ирсмн. Жюрин шиидврәр «Дорогой безграничных возможностей» янзар НТК-н шишлң корреспондент Наталья Доржиева диилвр бәрв. «Я родитель» янзар «Байрта өрк-бүлин» газетин ах редактор Светлана Михайлова, «Олн үртә өрк-бүл» янзин сән гисн тоод «Байрта» болн «Байр» газетмүдин корреспондент Василий Ванькаев нүүрт һарв. Региона девсңгин диилачнрин көдлмш Хальмгас цуг Әрәсән марһанд орлцхмн. «Ойрат Аренад» таңһчин сурһулин учрежденьсин сурһульчнрин дунд цуг Әрәсән ГТО-н фестиваль давв. Энүнд Элстин олн янзта гимназин, орс келн-улсин гимназин, Элстин 12-гч школын, Юстин района, Син Киокусинкай каратэ федерацин командс орлцв. Дәкәд болхла, фестивалин йовудт «ГТО-д 90 җил» темдгүд комплекс шинәс көдлсн цагас авн орлцҗ йовх зарһчнрин коллегид бәрүлҗ өггдв. ГТО-н фестиваль таңһчд 2016-гч җиләс авн давулгдҗана. Эн цагин йовудт 10 миңһн һар әмтн ГТО-н неквр күцәв. Эднәс ГТО-н темдг 5,5 миңһн әмтн авв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.